Erioŋet loka aseo kodiswita lo Palisa nes aparan na lolo abu itigogoŋo Derrick Orone kwape ediopet kotoma abolobolo. Orone ineras keda lu iyemuto akaulo na aitigogoŋoro kienes abala ebe ekapakina nesi aibwaikin ebuku lo Gogonyo adoketait no kuju. No NRM, na ebe kapana lu sabule buliana. Alipito ŋituŋa nu Gogonyo enapakinos, amorikikinos, awanite ebe isirumi ituŋa nu elec, mam bobo isirumi epate no NRM elec. Eje manifesto naboŋo adau apesikini esikoleje, aswam aŋun apedoŋ aswam, eji ice nu mam arikakit, na lipito ŋituŋa nu Gogonyo, atomon adope, olapa nu ikanyit auni, inyakasi oŋ parliament, tetoroŋ arikakini iboro naboŋ asumuto yes. Kede abo imanifesto na NRM. Analolo egolokin aitigogoŋonoro na abolobolok Electoral Commission kodisano Palisa nes adau aitigogoŋo ituŋa iuni lu imoriatos Derrick Orone lo National Resistance Movement, Joseph Okoboi lo National Unity Platform ka Isat Aligola Bantalib lo erai obonipe. Luko TV is David William Okiria ka Lawrence Okwakol, Palisa.